Alai ingot tong ho ma, molo saut ho tu bapak ni si Ranto i, intor sarihon masa depanta. Molo adong tiba-tiba rencana ni halak i naeng mambolongkon hita sian jabu i, intor adong pansarianta. Manang na jabu ma i, manang na aha ma i, manang na usaha, ba malo-malo ma ho ma manimpan, asa unang bolong-bolong hita. Olo, tenang ma ho. Nang pola pikirhon ho sahat tusi, nga huatur i sude. Ba au holan paingothon do da, atik na lupa kan, tarlala ho ma annon, gabe sai tu na sasada i pikiran ni ho ma torus. Daong, aman ma i. Nga husarihon i. Ba pokokna ho, tenang ma ho, holan i do hudok. Molo boi ho huatur nga ningku, mangallangi do ho kan nga ningku, makana. Molo hudok kan unang, on unang songon i, unang songon on ningku, tor so ho, menak. Alai gabe pemain sirkus nama annon au baenon ni ho ma. Ndang ho pemainna. Au do. Alai ho. Ba bodat-bodat na i bagas i ma ho. Bodat-bodat. Alai tong do marsak au. Boasa marsak naeng baenon? Dokkon ma tahe tu omakmi. Boasa ma ingkon na opat gelleng na dapotmu? Ai na so boi be motik sian i, ninmu ma tahe. Menghadapi sahalak pe nga ciulu. Apalagi ma songon i torokna. Ndang boi be gantionmu ma. Na tor opat gelleng na puang. Ah. Ciulu. Toe ma, boi do ningku setel i, bapakna i do kuncina sude. Malo-malo niba di. I do pas di. Pas do tong na nidokmi. Molo songon na karas gellengna i, pisat hosa ni bapakna i kan. Ba molo karas sude gellengna i, ba bapakna i nipisat. Tor hosana i nipisat, asa tor so. Ndang boi songon i. Boi do songon i binaen. Toe ma, anggo ndang boi be luluan na asing. Bagas ma. Au alani do gabe dilema au, alani torok ni gellengna i. Alai molo boi do i amanhon ho ma ba oke ma molo songon i. Tenang ma ho, tu bapakna i do roha ni halak i.